बदमै छोरा, बदमै छोरा, तेरी छाती में कर पूरा फैर छोरा। ए कुत्ती, अरे ना बाहर लिकड़, तेरे लोग, स्वागत नहीं करेगी मेरा? अरे ओ, सुने नहीं के? अरे ओ भाई। अरे ओ भाई, के दिक्कत है तेरे? दिक्कत कुछ ना, दिक्कत कुछ ना। देख, हम तने न्यू ना कहते तू दारू मत पीवे। पी, ये ठेके देख न्यूए खुल रहे हैं, अक इन्हें दारू ने पीवे लोग अपने घर में बैठ के। गाली नहीं बाहर। अरे म्हारा भी घर से, भाण बेटी से। भाई साहब, मैंने आपको थोड़ा ना गाली दी है। जै मन्नै गाली देता ते इब ते पहले तेरी घीस गाल देता। मेरे हाथ बंध रहे पाछे। इसे हाथ बांध दूंगा, सारी उम्र याद रखेगा। ना बंद है। बताऊं तने? रख, बताऊंगा, तू भाज भीतर। बोतल पेल दूंगा तेरे सिर में। अरे तू जान दे बेवड़े। छोड़ दे तू, मेरा नून, हो ले। भाई तो चला भी जा, तू बड़ा समझदार देखा आदमी है। डॉन। ठीक। अरे तू चल भीतर। ठीक है भाई। बाबू, इनका रोज रोज का ड्रामा हो गया। तू जाके एक बार इनकी शिकायत करिया। तू एक काम कर बेटा, तू भीतर जा, मैं इब्बे वकील ते मिल लूं हूं। आज जा इसकी दरखास्त दूंगा मैं। बेरा ना कद पैंडा छूटेगा। इस लुगाई ने भी खून पी लिया मेरा। अरे, तू पहला ए क्यूँ खड़ा कटघरे में? चल्या जा आड़े तै। जब बुलाणा हो, इब खड़ा तने ठीक नहीं लागता। यो आदेश है मेरा, जब कहूँ जब आइए, जाके बैठ जा। बावला हो लिया यो जज भी। उठ रे, खड़े हो। ससरा तेरा। ओ, आज तो स्याणी होगी तू, बढ़िया काम करया ना आज तने। शाबाश। हाँ वकील, केस बता। जज साहब, केस कति सिंपल है। मन्नै तेरे ते पुछ्या से? यो नया वकील आ रह्या ना, इसने बोलण दे, चुपचाप बैठ जा। हाँ बोल भाई। जज साहब। अरे संभालो, इसने संभालो। पाणी लेओ रे कोई सा, वकील ने पाणी प्याओ। ले, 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 पी। मार, मार दो, ले, घूंट। ले, ले। आ, कीजिए। अरे, यार, मैं तेरी, तेरे सी, तेरी सी दारू प्याए मेरे ते। मेरी पे, मेरे मारे। मन्ने तो या ए पाणी बरगी लागे है। पाणी बरगी, बैठ जाओ। अब छोड़ दे। भलाई का तो जमाना ए नहीं। ऑर्डर, ऑर्डर। सारे निचले बैठ जाओ। दो घूंट फोकट की और ले गया। वकील, केस बता। जज साहब, केस ते पहले खाणे की पूछ लो, कदे यू मर ज्या। मैं बताऊंगी जज साहब। चुपचाप बैठ जा। तू बता रे नए वकील। जज साहब, केस कति सिंपल है। यो आदमी बेवड़ा है, शराबी है, घरक्यां न परेशान राखै है। या तो गलत बात से भाई। जज साहब, वो तो सब न बेरा है, या गलत बात है, लेकिन बात या नहीं है, बात है कुछ और। अर बात या है कि वकील भाई, पहला मन्नै उतना लिख लेण दे जितना तन्नै बोल रख्या है, माड़ा आराम आराम ता बोल। फेर तू फटाफट लिख ले। यो पेन फटाफट लिखण में फालतू कोना घिसे, समझ गी? भाई वकील, थोड़ा फटाफट बोल ले, मेरे हाथ दुख रहे हैं इस तराजू को पकड़े पकड़े। मैं तो परेशान हो लिया जज साहब, एक न्यू कहे आराम तै बोल, एक न्यू कहे फटाफट बोल, मैं किसकी सुनूं, समझ में नहीं आती। ऑर्डर, ऑर्डर। एक प्लेट उबले हुए चने भेजिए, अर बासी नहीं। यो मग्गा मारूंगा बगा के। केस बताओ। ताऊ जज, मैं बताऊंगी केस के है। यो शराबी है अर सब ने पड़ोसियाँ ने गाळ दे जा दारू पी के। तेरे ताईं दी है कदे गाळ? मेरे ताईं गाळ दे, मेरे भतीज के सिर ने नी फोड़ द्यूँ। तै आगले केस में इस कटघरे में इसकी बजाय तू खड़ी पाओगी, फोड़ के देख ले। हाँ, फेर तू आइये वकील बण के। Order, order. दो प्लेट अंडा की भुर्जी और भेजिए। हाँ, यो मूसल उसके सर पे मार कस के है भाई। ताऊ जज, मेरी सोड़ भरवाओगा? ताड़े के करे सै? यार 100 का मिलेगा, रात ने पौवा पीऊंगा फिर। अरे वाह बेटे, पौवे की बात करे, पूरी बोतल ए प्या जाऊंगा, आ जा तले। एक काम करे ते, यो सारा केस छोड़ के सारे बैठ के एक-एक पैग मार ल्यां, मजा आ जागा। या कही ना बात जज साहब। फिर तो केस और भी थोड़ा सुलझ जाएगा। शराबी ने कटघरे में बुलाओ। शराबी पेश हो। लो नहीं जा, पाया। इब बड़ा रुक्का मार दिया तन्नै। जब न्यू कही थी मूसल मार, जब तो खड़्या रह्या। मैं डरूं किसे ते? जज साहब, यो रोज दारू पी के पड़ोसियां ने उल्टा सीधा बोले है अर गाल देवे है। इसकी मनमानी बंद करो अर इसने सजा दो। ताऊ जज, एक भी इसा आदमी ढूंढ के ल्या द्यो, इसने जिस ताईं गाळ दी हो। सुरते ती दी है। सुरते ने बुलाओ। सुरता हाजिर हो। आ लिया भूंडी शकल का पाछे पाछे। जज साहब, मैं इन दोनुआं पै कुछ पूछणा चाहूँ हूँ। आज्या छोरी, इजाजत सै। मैं भी पूछना चाहूँ जज साहब। तू भी लोवे लाग ले भाई। पूछो मेरे ते, मैं दूंगा जवाब। जज साहब, यो आदमी भोत घणा झूठा आदमी है। यो जै मंदर में नेम ठा कै भी कसम खा जा, तो उसका भी भरोसा मत करियो। गलत बात जज साहब, कत्ती गलत बात। अरे यो 10-10 रुपये में जुबान बेचणिया हमने झूठा कह, हम गाम के चौधरी आदमी हैं, हमने कदे साच्च ए ना बोली जो इब झूठ बोलांगे। जज साहब, आप एक बात पर ध्यान दो, जिस माणस नै कटघड़े में आके दारू पी ली, हैं, वो माणस के करता होगा? जीणा हराम कर राख्या म्हारा जज साहब, जीणा हराम कर राख्या। हाँ जज साहब, कुछ भी करता हो, आदमी पिया पाछे सच बोल्या करे। सच बोलण की दवाई मेरी गोज में रही, सच्चे बोलता हूँ मैं तो। और इसको गाली मैंने कभी नहीं दी। मैं एक बात बूझणा चाहूँ हूँ, इस गाम में ते एक भी आदमी ल्या द्यो जो न्यू कह दे अक इसने इस ताहीं गाळ दी सै। अरे ते मन्नै केस क्यों कर राख्या सै, मेरे ते गाल दी सै। तू झूठा है। अरे जज साहब धमकावे, आपके सामने ये क्लाइंट ने धमकावे। इन धोरे पैसे घणे हो रहे थे जो ये कोर्ट में केस लड़ेंगे। जज साहब, इस तरह मन्नै कती गाल नहीं दी। जज साहब, मैं तो गरीब आदमी हूँ जज साहब, गुजारा कर रहा हूँ। हाँ जज साहब, मन्नै गाली दी पर इसते नहीं दी मन्नै। और किसते दी? अपनी बहू ते गाल दी। मेरी बात सुनो, यो आदमी दारू पी कै घरक्यां नै गाळ दे दे है, लेकिन इसने आज ताहीं कदे भी किसे ते बाहर आळे आदमी ते गाळ नहीं दी। इस बात ने सारा गाम जाणै है। जज साहब, तो मैं एक बात बताओ, न्यू कित लिख राख्या है अक दारू पी के घराळी के गाली देणी चाहिए अर उसके मारणे चाहिए? या बात भी तो गलत है। अर फिर जज साहब, यो झूठा आदमी की सपोर्ट में खड़्या, गलत बात सही है। जज साहब, यो मेरे ते गाळी दे, केस मैं कर रह्या, अर आपकी स्यामी न्यू कह के मैं अपनी लुगाई ते गाळी द्यूँ। जज साहब, मैं इसकी लुगाई होगी? कुछ नहीं जज साहब, इनकी बातां में आण की जरूरत नहीं सै। इसने इसके ऊपर झूठा केस गेरा है, इसकी सजा यह होणी चाहिए अक यो ए आदमी जेल में भीतर जाणा चाहिए। किस मुकदमे में? किस मुकदमे में? 420सी के केस में यो आदमी भीतर गेरा जाणा चाहिए जज साहब। या कुणसी 420सी होगी? या कुणसी 420सी होगी? जज साहब, जब म्हारे पे 420सी बणे है, तो इस पे तो 436सी, 440सी सारी बणे हैं। जै इब या थारी बकबक खत्म होगी हो, तो जाके कुर्सियां बैठ जाओ, बैठ जाओ जाके। ए जज साहब, फैसला के, इसने ठा के पटको भीतर। जाके ना पड़ जा, ना बणा द्यूं आंडी। अर वकीलो, तम भी जाके बैठ जाओ, लाग रे बकबक करण। अर एक सरप्राइज द्यूं तमनै, एक गवाह मेरे धोरै भी सै। इस कोर्ट में यो केस आण तै पहल्यां उसनै मेरे तै सारी बात बता दी थी। आ जा रे छोरे, बता इननै के देख्या तन्नै। जज ताऊ, यो शराबी मन्नै गाळ बकता देख्या था, पर यो गाळ सुरते नै नहीं, गाल में खड़्या होके आपणी लुगाई नै देण लाग रह्या था। तो इस बात पर सुरते नै आके न्यू बोल्या कि भाई, याड़े गाळ मत बकै, याड़े म्हारे भी बाळक बच्चे हैं, याड़े म्हारी भी छोरी हैं, तो इन पर गलत असर पड़ैगा। तो इस बात पर इन दोनुआं की होगी लड़ाई। वो तो शुक्र है जज ताऊ, कि शराबी के भाई ने आके झगड़ा रुकवा दिया। तो इतनी सी बात थी जज ताऊ। सुण ली तम सबनै? सारे गवाह अर सबूतां नै देख के मन्नै यो फैसला लिया है, अक इसनै गाळी दी है, पर गाळी इसनै सुरते ती नहीं दी, घरक्यां तै दी है, पर वा भी गलत बात है। काल नै गाल में बाळक भी हांडते हों, उनके ऊपर के असर पड़ेगा? इसकी सजा या सै अक इसनै 10 दिन ताहीं गाम के दो झोटे सैं, उनके चीचड़ तोड़ने पड़ेंगे। अर जै चीचड़ नहीं टूटे पाए, तै 10,000 रुपये जुर्माना इसके परिवार ने भुगतणा पड़ेगा। यो मेरा फैसला है। मेरा फैसला मान्य है। भरोटा ठवा रे।